Wan du best, dan well ekj die sajen, du darfst die nich schämen doaräwa. Daut es werkjlich goanich een schlajchtet Dinkj. Leewa, daut es een goodet Dinkj. Eent waut ekj sea jleich von de Mennoniten sent, es daut wie kjennen meist irjentwua foaren, reisen enne Welt, un doa finj wie Menschen, met wäm wie veleicht meist Frintschoft sent. Schienboa kjenn wie nu Mexiko foaren, wie kjennen Belize, Bolivia, un meist doa wua wie han wellen, un dan träf wie wäm, un dan woa wie aun, wie sent je äwahaupt Frintschoft. Wan nich, dan aun de plautdietsche Sproak, dee vebinjt ons soo, daut wie kjennen goode Frind sennen. Un daut es werkjlich een scheenet Dinkj. Oba weetst du, daut de Bibel, dee lieet ons uk, daut doa es soon Dinkj aus noch eene Famielje. Daut es eene jeistliche Famielje. 1. Korinta Kapitel 12, dee lieet ons daut, daut de gaunze Christentum, daut es oppjemoakt von Menschen, waut em Gloowen sent. Un dan sajcht de Bibel, daut wie sent soo aus een Kjarpa, waut doa toop jebungen sent, waut doa toop schaufen doonen. Dee, een aundret Wuat jesajcht, daut miene Haunt, dee kaun nich onen miene Oarms oabeiden. Miene Finjasch kjennen nich onen miene Haunt. Soo, dee sent bedürftich eena aum aundren. Un soo sent wie en daut Christentum uk. Wie sent Menschen, Mana un Frues, Kjinja, Groote, waut doa eefach jleewen aun Jesus Christus, un wie sent vebungen eena met dän aundren. Un de Werkjlichkjeit es, daut wan wie en dit Läwen hia soo uk derchjeläft haben, doa es noch een Läwen, eene Eewichkjeit, waut doa hinjaraun kjemt, wua wie noch fa aule Eewichkjeit doabie sent. Jesus säd en Johanes Kapitel 14, daut hee reist trigj nom Himmel, om eene Städ reed to moaken fa ons. Un dee Städ woat reed sennen fa die un fa mie, wan wie jestorwen sent von dit Läwen, wan wie em Gloowen sent met Jesus Christus, wan wie siene Kjinja sent, dan woa wie en siene Jäajenwoat sennen fa aule Eewichkjeit. Daut es een scheenet Dinkj. Soo, ekj well die Moot toospräakjen. Wan du hia soo irjentwua best en de Welt, wua du Menschen finjst, waut doa Plautdietsch sent, nem de Jeläajenheit. Lia dee kjanen, finj ut, daut du Famielje best, wan nich em fisischen, veleicht best du em jeistlichen Famielje met disen, un dan kaust du met dän toop freien. Ekj sie Henry Redekop fa Korte Aundachten.